Apa ni? Bunu rata. Mo baku dapa Jerman, mo dapa bunu rata. Ada kabar apa ka baku bunu rata, ada mo. Eh, seng ada amper-amper. Yang penting menang daripada kamong andalkan sapa? De Ligt, sapa? De Jong ka De Vrij itu. Depay, ya Tuhan e. Abis. Lebe bae se stop e. Se seng tau banyak, beta kas B N C di sini, seng orang tolong se sini. Santai aja, ale emosi e. Emosi, emosi. Santai saja, papi. Emosi-emosi apa? Ni se bicara banyak. Balanda akan juara. Ya Tuhan e. Balanda seng akan pernah juara. Kanapa? Su cuma maso sebagai tim penghibur, dong biking rame. Baru dong dapa kutuk lai. Seng tau? Kutuk apa? Ya Tuhan, kata fans Balanda karas. Eh, Balanda tu terkutuk, bodo e. Terkutuk? Baru se tau. Ya. Apa? Ih, orang-orang carita sana tu. Carita apa? Balanda tu gara-gara mo biking stadion sampe dong bongkar gareja. Bagemana dong mo juara? Negara bagemana itu? Itu carita dongeng. Itu cuma karang-karang, beta tanya se. Kalo memang batul dong bongkar gareja, dong biking stadion, ah, stadion itu akang yang apa? Beta tanya se. Seng tau. Hah? Mana beta tau? Beta bukang fans Balanda, beta fans Jerman, bro, Jerman. Oh, fans Jerman? Iyolah, beta fans Jerman. Juara Bundesliga kamareng sapa? Hah? Bundesliga? Iya, Bundesliga. Bundesliga ni apa? Ya Tuhan. Bundesliga ni apa? Bundesliga sa seng tau. Bundesliga itu Liga Jerman. Bodo e. Oh, ada ka? Iya. Orang di Jerman ada liga lai? Ya Tuhan, Indonesia sa ada liga kong Jerman lai. Se ni memang e. Lantaran kalo ada nol kacil bagini, jang unju par orang tau kata se pung nol tu basar bagini. To? Jang se bilang sapa-sapa. Cukup katong dua sa yang tau e. Iyo, cuma katong dua sa yang tau. Supaya cukup beta sa yang tau se pung nol basar bagini e. To? Makanya, mulai kalo beso kalo mo malawang, utamakan protokol kesopanan. Se bicara sabarang, tampeleng se. Se bicara sabarang, tampeleng se. Kanapa kalo beta fans Balanda? Kanapa kalo beta fans Balanda?